Axɔ́súzángbe gǔdógúdó tɔn e ɖo nǔxwásún yɛ mɛ é ɖíe mɛ, bó ká nyí azǎn tɔn 29gɔ́ gbe. Mɛ ce, mi kúdó lě e hwe, mi bǐ mi ma fɔ́n ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, gan tɔn xo, mǐ ná ɖu le tɔn dó fɔngbe mɛ. Xó mǐ hɛn lobo ná xwlé mi din lɛ́ɛ é ɔ́, ta yětɔn ɖě ɖíe. Mi ná tunwun étɔn ɖɔ mɛ jlé bɔ̌lu xo gbɛ́ta AS Cotonou ɔ́, xwe ɖokpó ɖokpó 20 énɛ́ ɖu wɛ yě tɛ yě ɖe nɛ́. Nǔ e wa káká jɛ xwe 20 gúdo é byɔ́ ɖɔ mɛ jlé, è nǎ jínjɔ́n ayǐ bó lin tamɛ dó lě e sɔ ná nɔ gbɛn blɛ́ nyɔ́ hú lě e kó wá yi gbɛn é wú, bɔ é zɔ́n lobɔ xwekpéxwe nǔ énɛ́ sín do nu è kplé xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, bó tín nǔ gěgé mɛ ná, bɔ lě e xwe ɔ́ zán gete gbɔn, titomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ e è ɖǒ lɛ́ɛ é ɔ́, yě tó ɖo fínɛ́, mǐ dó tɔn nú bɔ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Sɛ́n yaɖéyaɖé ɖé ma ko tɔ́n din, bó zɛ xɔ mɛ, mɛ ɖé sɔ́ dɛn a, tó ɖé se ní ɖɔ nú tó ɖě ɖó mɛ hwenu. Ɖó mi mɛ e nɔ gbɛ́ kwɛ́ élɔ́ ɖiɖi din, é vún, é wló, ɖó dě kwíji, é ko dó xó ɔ́, sɛ́n e ɖɔ nǔ dó akpá nɛ́ ɔ́ xwé ɔ́ zɔ́n káká lobɔ mɛ e nyí ɖɛ̌mɛnu bó kpa acɛ nú akwɛ́ sín akpáxwé ɖo ɖɛ̌mɛnu gungbasá é ɔ́, mǐ yi kan xó byɔ́ ɛ, Gbénonchi Gérard, mi ná se nǔ e ɖɔ é kó nu tɔn. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́ lobo sɔ́ wá gɔ́ nú éyɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Mi bló miɖée ɖó, mǐ ná vlɔ́n yě sín kan nú mi se. Mi lɛ́ kúdó gan e ɖo xixo wɛ é. Mi ná tunwun étɔn ɖɔ mɛ jlé nǔxwásún ɔ́ sín azǎn tɔn 28gɔ́ gbe, xwewú xwewú tɛgbɛ nɔ sɔ́ kézán énɛ́ ɖó te bó nɔ dó flín ɖě kpá xwé ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín ali nu. Tɛ́ kpá xwé wá jí ɔ́, mi ná tunwun étɔn ɖɔ mɛ jlé glegbejijɛ nyɔ̌nu tɔn, azǎn ɖě ɖo vo wɛ nyí bɔ è nɔ flín azǎn énɛ́ ɔ́. Éyɛ́ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndíndín jí, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé kézán nyí nǔgbó lobɔ è sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ, bɔ ani wɛ zɔ́n tawun bɔ è ka lin ɖɔ mɛ jlé glegbejijɛ nyɔ̌nu tɔn ɖésú ɔ́, énɛ́ ɔ́ nyí sin vɔ lobo nyí vɔvɔ bó nɔ gosín nyɔ̌nu wú é, nǔ tají ɖésú wɛ é nyí. Mi ná tunwun lé yě mɛ e to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔ e nyí lobɔ è kún nɔ ɖɔ xó tɔn gidigidi ó, ɖó è nɔ ɖɔ ɖo mɛ ɖé tɛ́ntin, bɔ xó énɛ́ ɔ́ é nɔ jɛ agbawungba dín ǎ. É nyí vǐ lobo nyí nyɔ̌nuví, bó jɛ susu jí, é jɛ xwe ɖé ɖó jí wɛ nyí ɔ́, nɛ́ ɔ́ é nɔ wá ba jǒnɔ mɛ, bɔ é zɔ́n káká lobɔ nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bɔ è ka ná hɛn dó mǐmɛ́ jí hwe tɔn nu ɔ́, è nɔ sɔ́ gbeɖíɖó tɛnmɛ tɛnmɛ sɔ́ ɖó te, nǔtínmɛ nú mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ sɔ́ ɖó te, bó nɔ́ xo yě nyɔ̌nuví lɛ́ɛ yě kplé jínjɔ́n ayǐ ɖo axi mɛ wɛ a, xwé gbe wɛ a, xɔsá wɛ a, azɔ̌ mɛ wɛ a, fí ɖěbǔ ɔ́, nɛ̌ è ka ná nɔ gbɛn. Nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn, mɛ ɖé mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin, bó nyí gbɛ̌ta xɔ́sú mɔ dó ɖé ama ɖó nǔɖé bó lɛ́ vɔ́ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn. Hǔn nǔxwásún ɔ́ sín azǎn 28gɔ́ gbe hwɛhwɛ ɔ́, è nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Sun atɔ́ɔ́ngɔ́ énɛ́ mɛ sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te ɔ́, é nyí azǎn kpo mɛ kpɔ́n jɔhɔn bo sɔ́ ǎ. Ɖó yě mɛ e nyí mɛ bó nyí nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, gěgé yětɔn tíin lobɔ é gló káká ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ yě wú nú azǎn atɔ́ɔ́n mɔ̌. É tíin mɛ alɔkpa alɔkpa, lobɔ nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bɔ é ka ná nɔ hɛn dó mǐmɛ́ jí nú é wá ba jǒnɔ mɛ ɔ́ nɛ́? Lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu ɔ́, nɛ̌ é ka ná tó gbɔn káká bɔ nǔ bǐ ná nɔ yi dó ganjí ɔ́, è sɔ́ azǎn nɛ́ ɔ́ ɖó te dó flín énɛ́ lɛ́ɛ ná, nɛ̌ é ka nɔ bló gbɔn bó nɔ́ to nǔ xá yě, nǔ e hɛn ná sɔ́ nyɔ̌nuví vú jínjɔ́n ayǐ lobo tínmɛ ná é. Gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ e gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɛ bó nɔ́ wa azɔ̌ ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ lɔmɔ̌ ɔ́, è nɔ sɔ́ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖó te, bó nɔ tínmɛ nú nyɔ̌nuví lɛ́ɛ, bɔ é byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé è nǎ gbɛ kan d'é nu, bɔ acɛkpikpa kpódó to nukún tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó ɔ́, titomɛ ɖěvo e ɖěvo e sixú to ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu, bɔ glegbejijɛ nyɔ̌nu tɔn sín ali nu e vɔ́ to nǔ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé, bɔ lanmɛ ná nɔ ɖagbe yětɔn, lě e ka ná bló gbɔn nú é ba jǒnɔ mɛ ajiji mɛ ɔ́, è nǎ nɔ to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Ali tɛ́ nu è ka nɔ hɛn dó? Tɛ́tɛ́ è ka hɛn nǎ nɔ zán jí ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, è nǎ nɔ sixú to ɔ́, é ná nyí nǔɖé lobo jɛ jlɔ́ ɖésú titewungbe. Ali nɛ́ ɔ́ nu wɛ mǐ ná gosín lo ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ, xó e mǐ ná ɖɔ nú mi é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé fí e mǐ ɖe din é ɔ́, é ko gbɔn toxɔ mɛ bɔ mɛ ɖé sɔ́ dǐndɛ́n wɛ a ma se a. Hǔn tó ɖé se ɔ́ ní ɖɔ nú tó ɖě ɖó mɛ hwenu, ɖó sɛ́n wɛ nyí bɔ è nǎ jɛ kpákó tɔn bɔ ɖó nú mɛ bǐ jí. É, okwɛ́ ɔ́ li dín, é wló dín, é ɖiɖi dín, étɛ́ ka ɖíe, nɛ̌ é ka cí, nyɛ ná yí we ǎ, bɔ è nɔ gbɛ́ lobo nɔ sɔ́ nyɔ̌nyí bɔ é nɔ byɔ́ káká lobɔ é nɔ byɔ́ tagba mɛ ɔ́, xó nɛ́ ɔ́ din ɔ́, ɖɛ̌mɛnu gungbasá e kó jínjɔ́n ayǐ tɔn xóxó sín azǎn tɔn ɖíe mɛ. È jínjɔ́n ayǐ é ɔ́, sɛ́n e ná sixú ɖɔ nǔ dó ali nɛ́ ɔ́ nu é ɔ́, yě kɛ nu d'é wú tɛnmɛ tɛnmɛ káká sɔ́ yi ɖó. Mǐ kan xó byɔ́ mɛ e nyí ɖɛ̌mɛnu lobo ka kpa acɛ nú okwɛ́ sín xó ɖo ɖɛ̌mɛnu gungbasá ɖo Xɔgbónu fínɛ́ é, Gbénonchi Gérard, bɔ xó e ɖɔ é ɔ́, yɛ lɛ́ɛ ná dǐndín ɛ, bɔ kó nu tɔn nyɛ ná sɛ sin xwe tɔn ná nú mi. Mɛ ɖaxó ɔ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, walɔ gěgé tíin é xɔ mɛ din bɔ è nɔ sɔ́ ɖó te, bó nɔ bló okwɛ́ ɔ́ tófó étɔn ná. Wěma tɔn è ɖo tófó étɔn bló wɛ, ogannɔ ɖésú ɔ́ è ɖo tófó étɔn bló wɛ, é nɔ fó ɖó ali ɛ hú kákɛ́, amɔ̌ avɛ̌ sín afó yɛ wɛ sín, bɔ énɛ́ ɔ́ ɖésú nɔ ɖo sa ɖi wɛ bó nɔ dǐndín ɛ. Mɛ e ɖo walɔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́ lé, ado ma hu yě ó, mɛ yě ní ɖó alǎ yi ɖó alɔ akɔ́n, ɖɔ é ɖo ɖě cí gbɔn tló ló din ɔ́, sɛ́n yaɖéyaɖé e wá é ɔ́, è nǎ bɔ kpákó tɔn dó nyi bɔ é ka ja tó tɔn dɔn nú mɛ gbé ɔ́, é ná vɛ́ lo vɛ́ tlílí ɖé jí. Hǔn yě mɛ e nɔ ɖo dindɔn wá to ɔ́ mɛ wɛ é, yě mɛ e nɔ nɔ kɔn bó nɔ nɔ nǔglɔ́ bó nɔ tó bó nɔ ɖe tɔ́n lɛ́ɛ é, mɛ e nɔ sɔ́ ɖo gǒtó abǐ gǒ mɛ alɔkpa ɖé, bɔ é nɔ lɛ́ nyi lɔmɔ̌ ko ɖo kwɛ́ adi tófó e ka wɛ bó nɔ sa ɖi kpó yi kpán wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ní vɛ́ vo fɛɛ mɛ, ado ma hu yě ó, sɛ́n yɔ̌yɔ́ wá din kpódó lě e titomɛ ɔ́ ɖe gbɔn kpó ɔ́ lé, è ko bɔ ɖó nyi din ɔ́, ɖě cí gbɔn é lɔmɔ̌ yě klán nyí otuntuntɔ́. Gérard Gbénonchi é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, nǔ e ɖɔ ɖe fínɛ́ din kún nyí akpá énɛ́ xwé kɛ́ɖɛ́ lɔ mɛ jí, sɛ́n ɔ́ dlɛ́n asá lɔ ká lobo dín sɔ́ yi. Yě mɛ e nɔ gbɛ́ kwɛ́ lɛ́ɛ, nyí a, okwɛ́ wěma nɔ towe éyɛ́ ɔ́, é ko dó xó dín, é wló dín, nɛ̌ ká lɛ́ a cí nɛ́, é vún dó fí lě, otó tɔn cí lě, énɛ́ ɔ́ vún hwe dó ɔ́, á, kwɛ́ gannɔ mǐtɔn nyí cɛ́nji wɛ mǐ nɔ zán nɛ́, énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é wǒ é ɖiɖi dín, è sɔ́ nǔ wlán ɖěbǔ ǎ, wěkwín ɖě sɔ́ ɖ'é jí ǎ, ogbɛtɔ́ ɔ́ bú, ocó xo é cí lě tɔn dó dě wi, ɖo dě énɛ́ lɛ́ɛ e mǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ é ɔ́, sɛ́n ɔ́ ko wá din, bó ɖɔ xó Xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí, bónú mɛ ɖěbǔ ée è sɔ́ kwɛ́ jó ná, bɛ́ jɛ gbǐgbɛ́ jí din ɔ́, lě hɛn ɔ́, è nǎ ɖe é gba kpowun mɛ jí, é kún ɖo adohu ɖěbǔ ó. Đě tíin lɔ, bɔ sɛ́n ɔ́ lɛ́ kɛ nǔ d'é wú mɛ, è nɔ sɔ́ nǔ kpowun, bó nɔ wlán dó kwɛ́ wěma nɔ jí. Bɔ é nyí ɖě, è nɔ sɔ́ alɔ tɛ wěma mɛ, ée mǐ nɔ bló énɛ́ ɔ́, bó nɔ tɛ wěma mɛtɔn bɔ é nɔ lé è ɖó wuntun kwɛ́ wɛ. Mɛ ɖěvo tíin lɔ, káká bɔ è nɔ sɔ́ wuntun ée è nɔ tɛ nǔ mɛ, é nɔ xlɛ́ ɖɔ mɛ jélé gǎn lě wɛ tɛ nǔ mɛ lɔ́, cachet ɔ́, è nɔ sɔ́ lobo nɔ zin d'é jí. Wuntun énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwé é nɔ wá ɖo kwɛ́ wěma nɔ ɖíe sɔ́ vo nyi gbě bǐ sé, yě mɛ e nɔ bóbó yi gǎn bó ɖe kwɛ́ tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kó byɔ́ ɖokpó énɛ́ ó, kwɛ́ ɔ́ ɖó ná vo, bɔ nǔ ɖěbǔ kún ná ɖo jǐ tɔn ó, bɔ é jɛ gán ɖěbǔ mɛ ɔ́, è nǎ nyí ɖuɖutɔ́. Hǔn wuntun énɛ́ lɛ́ɛ e nɔ ɖó é, aca énɛ́ lɛ́ɛ e nɔ sɔ́ kwɛ́ lo nɔ dó ná tɛnmɛ tɛnmɛ, sɛ́n ɔ́, é gbɔn akpá énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíxwé ɖé jí. Kwɛ́ ɖo to mɛ ɔ́, é nyí kwɛ́ bɔ è ɖǒ ná ɖe jí d'é wú, bó ná vo fɛ bó nyí ɖuɖutɔ́. È kún ná sɔ́ kwɛ́, bɔ è nǎ lɛ́ jɛ xó kanbyɔ́ mɛ, nɛ̌ kwɛ́ é ka lɛ́ cí nɛ́? Mɛ̌ ka lɛ́ wlán nǔ éyɛ́ lɛ́ɛ d'é jí din? Mɛ̌ ka zɛ xwí éyɛ́ d'é jí? Mɛ̌ ka sɔ́ wuntun lě ɔ́ d'é jí din? Ocoxo, é kún nyí kwɛ́ bɔ è nǎ sɔ́ ɖo ayǐ bó ná dó jlá jɔ̌ ná mǐ, bó ná dó xlɛ́ ɖɔ á nyi wɛ ɖó élɔ́ bɔ wuntun ce ɖíe ɖé wú ɔ́, mɛ ɖokpó yětɔn kún ɖó acɛ lo ná bló énɛ́ ɔ́ mɛ jí. Hǔn mɛ e nɔ gbɛ́ kwɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́ sɛ́n ɔ́ ɖíe. Sɛ́n ɔ́ ko tɔ́n lɔ káká bɔ lě e è nǎ bɔ kpá kó ɖó mɛ gbɛn é tɛ ɖɛ̌ jí. Kwɛ́ e è nǎ sú lɔ mɛ bɛ́ sín caki kanwekó, ká sɔ́ yi lǐvǐ vlɔ́, a ma nyɔ́ bló ǎ ɔ́, a lɛ̌ yi tɔ́n gan xɔ lɔ nyi wɛ ɖɔ ǎ, mɛ ɖaxó é tɛ ɖɛ̌ jí. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ gbɔn mɔ xwítíxwítí tɛnmɛ tɛnmɛ wá din lɛ́ɛ jí, Sera Gbenɔshi é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ e nɔ gbɔn kan nu, bó nɔ vɔ́ kwɛ́ ɔ́ bló alɔkpa ɖé, bó nɔ gbɔn mɔ ɖé mɛ, bó nɔ wa azɔ̌ ɖé wú énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí yé ɔ́, lě sɛ́n ɔ́ e ɖɔ nǔ dó yě lɔmɔ̌ fɛ mɛ jí, é kún wɔn yě gbeɖé kpɔ́n ó mɛ. Hǔn hwetɔ́nu so hǔn, mɛ ɖé ɖo akpá towe bó ɖó walɔ mɔ̌hunkɔtɔn abǐ a sɔ́ kwɛ́ nɛ́ mɛ gbɛ́ hǔn, hwɛ ma wa we ó mɛ. Hwi vɛ́ yi sɛkpɔ́ kponɔ lɛ́ɛ bó jɛ hwɛ̌ nǔ yě kpowun wɛ ɖo ɖě cí wɛ ɔ́, mɛ ɔ́ ná nyí otuntɔntɔ́. É ka ɖo mɔ̌ có lě tito mɛ ɔ́ lɛ́ vɔ́ tɔ́n din bó jɛ akángun é ɔ́, lé nǔnyiɖomɛ kpódó xó tínmɛ nú mɛ alɔkpa alɔkpa e sɔ́ sixú sɔ́ dó ayǐ ɔ́ jí lɛ́ɛ é nǎ bló, bó ná tín nú mɛ nú toví tosi lɛ́ɛ dǒ yi dǒ sɔ́ tɔn gbɔn xá lɛ́ɛ bǐ xwé ɔ́ mɛ bǐ ná tunwun nǔ ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu, cóbónú è ɖo kpá kó ná bɔ dó nú mɛɖé wɛ ɔ́, lé è nǎ bɔ kpá kó ɖó ná ɖó tó ɖé ma se ǎ ɔ́, é sixú ɖɔ nú tó ɖé ahwan e ná ɖɔ mɛ bǐ ná se céɖécéɖé lɔ, bónú mɛɖé jɛ sɛ́n ɔ́ mɛ ɔ́, è nǎ bɔ ɖó nú mɛ ɔ́ kpowun. Mɛ ɖaxó ɔ́, é dó zǒgbe xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwé jí. Mǐ se ɖo nu tɔn é ɔ́, mi jɛ́n mǐ se ná, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ná yi xó ɖěvo jí. Nǔ ɖěvo e mǐ ná kɛ nǔ dó nú mi ɖo fí é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jélé nǔɖé nǔɖé tíin bó ɖo jijɛ bɔ xwe ka fó lě ɔ́, è nɔ byɔ́ mɛɖé mɛ wɛ ɖo tɛ́nkpɔ́n xwefífónú tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é zán gěteli ɔ́, mɛ bǐ nɔ́ jɛ aví dlá jí, mɛ nɔ ɖo adohu adohu jí é, mɛ nɔ ɖo xɛsi jí é, tɛ́nkpɔ́n e din ɔ́ un ka, é ná kpá mì a? Ojo xo un ka ná dín din ǎ, nɛ̌ un ka ná bló gbɔn? Vǐ ɖé tíin bó nɔ́ ɖo xɛsi jí lɔ, bɔ è nɔ ɖo wezun kán, vǐtɔ́ vǐnɔ lɔlɔ, è nɔ ɖo lě nǎ bló gbɔn bɔ é ná vɛ́ kpa mɛ e ba, mɛ sín nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɔlɔ wezun tɔn jí. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwé yi gúdo akpá ɖokpó xá xá ɖé bǐ, bɔ mǐ kan xó byɔ́ d'é wú. Nǔsísɔ́ e nyí gbigbɔ mɛ tɔn bɔ vǐ e xwe tɛ́nkpɔ́n xwefífónú tɔn é sixú bló ɖo sinsɛn sín akpáxwé é ɔ́ hɛn ná sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, bɔ é zɔ́n lɔ káká mǐ kan xó byɔ́ Mawuzɔ́watɔ́ Bishop Josué Awunu lě e yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín gbɔn jí ɔ́, é sín xó wɛ mǐdɛɛ mǐ ná tínmɛ, mi kó nú ɖo fí. Mɛ ɖaxó Josué Awunu e nyí lɛ̌ngbɔ́nyitɔ́ ɖokpó bó ka nyí gǎn nú agun e nyí EBS tɔn ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ é, é dó zǒgbe jí ɖɔ mɛ jlé. Ayi, gǎn wɛ é ɖe lɔ bó ɖo dandan mɛ, bɔ é xwe tɛ́nkpɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn xwefífónú jɛ́n wɛ nyí, bónú a xwe CEP, BEPC, BAC ɔ́ abǐ tɛ́nkpɔ́n ɖěbǔ wɛ nyí ɔ́, lě hwi ɖó ná xo ɖɛ ɖésú titewungbe. Đɛ énɛ́ hwi ná xo bó sɔ́ hwiɖée dó alɔ mɛ nú Aklúnɔ é ɔ́, é ná zɔ́n, bɔ adoxoxo e ɖo hwi jí é ɔ́, é ná kɔn sɛ sín jǐ we. É nɔ nyi wluwlu bó nɔ byɔ́ taglo mɛ nú we, bɔ a nɔ flín lɛ̌ bǐ xwí zɛ̌nzɛ̌n, bɔ ɖěyi ɖě mɛ a tɛ sɔ́ nɔ tunwun ǎ ɔ́, lě Mawu hɛn ná dó alɔ we, bɔ é ná ɖe ɖɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Nǔwlányido abǐ nǔwanyido tɛ́nkpɔ́n hwenu énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, a xo ɖɛ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ gbɔn akpá ná ɖe din. Yɛsinsɛn Mawu tɔn nyí yɛ ɔ́, ée nɔ nɔ kpɔ́ xá mɛ, bɔ é nɔ dó alɔ mɛ, bɔ è nɔ wlán nǔ ɔ́ ganjí. Nǔ e dó wi dó mɛ é ɔ́, é nɔ kɔ́n wě. Nǔ e ná bú dó mɛ gbe nɛ́ gbe ɔ́, è nɔ mɔ nukúnnú jɛ wú. È sɔ́ nǔnyiɖomɛ wěma ɖěbǔ wá, vlafo wɛ nyí épreuve nɛ́ ɔ́, è sɔ́ wá jɛ́n wɛ nyí ɔ́, a nǎ wlán bó ná yí gbe ná lě e jɛxá gbɔn é linsin linsin káká sɔ́ yi ɖó ɖée jí. Mǐ ná xo Jukaska Dosu nyǐ, é lɔmɔ̌ Mawuzɔ́watɔ́ ɖokpó wɛ nyí, bó ka nyí yě mɛ e nyí mɛ bó nɔ jɛ sinsɛn sín hun ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé. Đɛ ɔ́ wɛ nyí nǔ tají bɔ è nǎ xo hwe énɛ́ lɛ́ɛ nu mɛ jí, è ma xo ɖɛ ǎ, fí ɖuɖéjí ɔ́ ká ɖe lɔ wá jí. Đɛ ɔ́ wɛ è nɔ hɛn wú gbángbán ó, bó nɔ́ dó axwá ylɔ́ Aklúnɔ. Aklúnɔ ɖokpó ɔ́, é jɛ́n nɔ wá dó alɔ mɛ hwe énɛ́ lɛ́ɛ nu, bó nɔ́ sixú nɔ kpɔ́ xá mɛ ɖo yɛ mɛ fɛ́nɛ́, bó nɔ́ wlán nǔ ɔ́ ɖo Yɛsinsɛn tɔn sín alɔgɔ́ gbla mɛ ɖée jí. Mawu ɔ́, é wɛ nɔ ná ɖuɖéjí mɛ ɖo ahwan ɖěbǔ sín nukɔn. A tɛ xwe ahwan ó, a xwe nǔnyiɖomɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ó, a sɔ́ nǔɖěbǔ ɖó te bó ɖo ɖuɖéjí ba wɛ ɔ́, bó jó Aklúnɔ Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ dó ɔ́, fí hwe ka ɖuɖéjí ɔ́ ná mɔ ɖé wɛ a jí. Mɛ ɖokpó e se wǔzúnfán ɖo tɛ́nkpɔ́n lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ hwenu bɔ é kpa mɛ é ɔ́, ée jɛ́n ko nɛ́. Mɛɖaxó Josué Awunu élɔ́ lɛ́ɛ alɛ́ kɔ ná, bó wá flín dó mɛ jí lé nǔgbó ɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, è kún nɔ wɔn nú mɔ̌hunkɔtɔn ó. È ɖó ná kplɔ́n nǔ bó ná tunwun nǔ e è kplɔ́n mɛ ɖo azɔ̌mɛ é xésé xésé, bɔ é ná nyí ɖɔ è bó ná sɔ́ nǔ tɔn ɖɔ émí xwe yi gbe tɛ́nkpɔ́n ɖé. È ka yi jɛ dɔ̌n, ɖɛ xó è nǎ ɖe sín xwé we lɔ có yi jɛ dɔ̌n. È yi jɛ dɔ̌n, è nǎ ylɔ́ Yɛsinsɛn, ao Aklúnɔ Mawu Yɛsinsɛn, vɛ́ dó alɔ mì, sín anǔ e un kplɔ́n lɛ́ɛ é ɔ́, mi flín mì. Énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ è nɔ ɖe káká bɔ é nɔ zɔ́n, bónú mɛɖé kó ɖo lɛn nya tó e lin wɛ, á vǐ lě e xwe tɛ́nkpɔ́n é ɔ́, un ɖó ná glɔ́n ali, é ɖó ná yi ǎ, abǐ awǒvi kó ɖo wlɛn wín ɖé tó wɛ vlafo wɛ nyí ɔ́, è nɔ xo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ yi gló, bó nɔ yi tɛ́nkpɔ́n mɛtɔn wǔ ɖiɖi aji ɖɔhun ɖé jí, dó mɛ e ɖo nyanya mɛtɔn lɛ́ɛ kpó ɖagbe mɛtɔn lɛ́ɛ kpó bó ɖo mɛ kpá, è kún nɔ tunwun ó. Nǔ é awǒvi ka ɖe ɖo ayi mɛ ɖésú ɔ́, è kún tunwun ó. Hǔn, ɖɛ jɛ́n nɔ hwlɛ́n mɛ gán ɖo élɔ́ lɛ́ɛ bǐ sí ó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná yi toxó sín ali nu. Toxó sín ali nu ɔ́, mi ná tunwun kpo ɖɔ mɛ jí acɛkpa yaɖé yaɖé e nyí Romuald Wadagni tɔn ma zǎn gěté a, bɔ mǐ ko tunwun gǎnhɔnyitɔ́ e ɖo ali ɖé ali ɖé nu ɖo tɛn ɖé tɛn ɖé mɛ é. É ká wɛ é tɛ ko yí azɔ̌ ɖo así lɔ, bɔ hɔn nukɔntɔn e yě kpó togán kpó ná bló é ɔ́, mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jí lé nyɔ̌nuzángbe sɔ e hɔn wá yi é, yě kó jínjɔ́n ayǐ, bó ko to nǔɖé nǔɖé, bɔ Romuald Wadagni kpó yě kpó ɔ́, yě ko to nǔ. Acɛkpa énɛ́ ɔ́ ka zǎn gěté ɔ́, hunjɛdó azɔ̌watɔ́ jí gbɛ́ta lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ yě ɖɛ yě ká mɔ gbɔn ají ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ Norbert Kouami Kouto, ée nyí wěgbójínɔtɔ́ bɔdewú gbɛ̌ta ɖaxó e hun jɛ dó azɔ̌watɔ́ jí gbɛ́ta é ɔ́, CSTB tɔn. Mǐ kan xó byɔ́ ɛ dó Fɔngbe, mi ɖótó e nya. Ná dó kwábɔ nú togán yɔ̌yɔ́ mɛɖaxó Wadagni Romuald, bó ɖɔ azɔ̌ ɖě to ɔ́ zé dó alɔ mɛ n'i ɔ́, é ná bló azɔ̌, bɔ ɖagbe ná tɔ́n nú toví lɛ́ɛ bǐ. Acɛkpatɔ́ ɖě é zé ɖó anyǐ ɔ́, mǐ mɛ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, gǎnhɔnyitɔ́ ɖěe ɖe bɔ é nɔ, é wɛ mǐdɛɛ mǐ nɔ ɖɔ xó xá hwɛ̌ có yě nɔ ɖó gbe nú togán wɛ nyí ɖɔ mǐ nɔ ɖɔ ministre de la Fonction publique et du Travail. Mǐ mɛ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ mǐ wá mɔ ɖɔ que mɛ ɖě nɔ kpé kún dó azɔ̌ wiwa sín côté, bɔ ministre énɛ́ lɛ́ɛ sɔ́ ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ ǎ. Wegɔ́ ɖokpó ɖě mǐ ɖɔ fonction publique kpó travail kpó ɔ́, fonction publique ɔ́ nɔ jɛ hun dó ta nú émɛ ɖě nyí axɔ́suzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ. Énɛ́ jɛ́n è wá ɖe sín bó zé dó émɛ ɖě nɔ kpé kún dó tokwɛ́ sín côté ɔ́ sín glɔ́, bɔ mǐ ɖɔ éeǒ, éyɛ́ ɖokpó wɛ ná nyí gǎnhɔnyitɔ́, ministre ɔ́, é sɔ́ ná ɖɔ émí ná nyí ministre délégué wɛ ǎ. Bɔ mǐ ná ɖɔ wegɔ́, mɛ ɖě nɔ kpé kún dó travail wú, bɔ mǐ ɖɔ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, surtout tlala émɛ ɖě ɖo mɛkpa sín azɔ̌ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ sɔ́ mɔ yɛ ɖě ǎ. Mǐ ɖɔ bɔ nú mɛ énɛ́ ná ɖɔ xó égbé din ɔ́, mɛ̌ kpó é dɛ kpó wɛ ná ɖɔ xó? Mɔ̌ ényɔ́watɔ́ xéɖéxéɖé lɛ́ɛ wɛ, mɛ a mɔ ɖɔ nú a nǎ vɔ́ jlá kɔ nú vǐ ɔ́ sukpɔ́, vǐ ɔ́ nɔ́ fɔ́n wɛ. Donc, ministre ɖě ba mǐdɛɛ mǐ ɖe ɔ́, émɛ ɖě ná mɔ ɖɔ a, nyɛ un ba ɖɔ toví lɛ́ɛ ní ɖu nǔ ganjí, hwɛ ényɔ́watɔ́ wɛ nyí, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn? Mi mɔ ayé, é wɛ zɔ́n bɔ yě ɖɔ que ényɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, ényɔ́watɔ́ lɛ́ɛ wɛ, éeǒ, ministre ɔ́, est-ce que é ɖó linlin? Kabǐ ényɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɖó linlin bó ɖɔ toví lɛ́ɛ ná ɖu nǔ a? Toví lɛ́ɛ ná mɔ kwɛ́ bó sa fún ya? É sɔ́ besoin ɖɔ ényɔ́watɔ́ ɖě, mɛ ɖě kplɔ́n azɔ̌ énɛ́ jɛ́n è ná zé dó fínɛ́ ǎ. È hɛn ná zé mɛ ɖě ná bló azɔ̌ ɔ́, bɔ ényɔ́watɔ́ ná bɔ dé, bɔ azɔ̌ ná yi nukɔn. Émɛ ɖě ɖo fínɛ́ ɖ'ayǐ bɔ yǒzo kpé ɖo to ɔ́ mɛ, bɔ xovɛ́ ɖe, bɔ gbɔjɛ sɔ́ ɖe ǎ, bɔ mǐ xélo xélo ɔ́, ɖě e je kɔ lɛ́ɛ wá jí ɔ́, xɛsi ɖi mǐ kpɛɖé. Azɔ̌ nyɔ́ wa yětɔn ɔ́, est-ce mǐdɛɛ mǐ mɔ mǐdɛɛ tɔn ɖě mɛ a? C'est là le problème. Donc, parce que ɖě è nyɔ́ wa bó bló ganjí ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ lě ɖo a mɔ ɖɔ timáti égbé jɔn ayi aximɛ ɔ́ tɛtɔn mɛ fá ǎ. Bɔ hwɛ̌ có gbɛtɔ́ ɖokpó ná ɖu azɔn atɔn ɖo Kútɔnu fí kabǐ Bénin fí égbé ɖokpó ɔ́, mǐ ɖɔ é syɛ́n. Din ɔ́, ɖě é dó akpagbe ɖo Palais des congrès bó ɖɔ mɛ bǐ ná mɔ nǔ bó ɖu, bɔ mɛ ɖě nɔ fínɛ́ bɔ mǐ ná mɔ nǔ bó ɖu lɛ́ɛ bó jɛ wǐwá jí ɔ́, é wɛ nyí xó ɔ́. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, é yí ayǐ sɛn mɔ̌, mǐ ná dó kú nú togán ɔ́, bó ɖɔ è ní zé nyɔ̌nu lɛ́ɛ dó aga, parce que Bénin mǐtɔn, nyɔ̌nu lɛ́ɛ sukpɔ́ kpɛɖé. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ sukpɔ́ kpɛɖé. Donc, énɛ́ ɔ́, mǐ ɖó xó ɖé bó ná ɖɔ dó wú ǎ, mǐ ná dó kú nú togán kpowun wɛ bó ɖɔ: din ɔ́, nyɔ̌nuví lɛ́ɛ sukpɔ́, è ní bló ɖó, è ní gɔ́ alɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ, bɔ yě ná yi wěxɔ mɛ. Yě ná se wě, è nǎ gɔ́ alɔ nú yě, bɔ nú yě se wě ɔ́, peut-être ɖěe ɖɔ yě mɛ 24 nɛ́ din ɔ́, mǐ sixú mɔ nyɔ̌nu 12, súnnu 12. Mǐ ná ɖɔ a, è zé nyɔ̌nu lɛ́ɛ dó nukɔn ɔ́ tawun. Énɛ́ yě mɛ hunjɛdó azɔ̌watɔ́ jí gbɛ́ta lɛ́ɛ CSTB sín akpáxwé ɔ́, mɛɖaxó Norbert Kouto lě e é dɛ é mɔ gbɔn é ɔ́ énɛ́. Mǐ ná yi lɔ̌nyijǐ fɔ́nkan sín akpáxwé nú có fó nǔwiwa éyɛ́. Mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jí lé bɔ̌luxógbɛ́ta AS Cotonou é dɛ jɔ dín ɔ́, xwe 20 ɖíe mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ é ká jɔ é ɔ́, xwekpéxwenu tɔn yě ɖɔ lé dandan mɛ ɔ́, émí ná nyí ɖuɖutɔ́, bɔ è sɔ́ nǔwiwa gěgé ɖó te lobo ná bló hwenu mǐ ɖe din é. Hǔn, mǐ yi do tɔn ɖó yi kplé xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ bó tín nǔ ɖé ɖé mɛ ná fí e bɛ̌ sín é, lě e è wa ɖe gbɔn é xɔ mɛ din é kpó tito mɛ ɖó, lobo ná sixú ɖu xwe ɔ́ ganjí mɛ jɛ nǔgbe jɛ gangbe ɔ́ kpó. Mǐ yi do tɔn nú mi jí lɛ́ kpɔ́n jí bónú lě e yi gbɔn é ɔ́ má ɖó gbe tɔn nú mi. Mǐ atɔn nyitɔ́ ɖɔ mɛ jí lé xwe gěgé wɛ è sɔ́ mɛ, bó sixú liza ná xwe gěgé wɛ è sɔ́, ɖó ɖu ɖ'é jí ná xwe gěgé wɛ è sɔ́, bɔ lě jí fɔ́n gán sín akpá xwé ɔ́ yi fán só nu bó yi aga bó gbɔn ali gěgé nu lo có wá ɖo fí égbé, bɔ é ka bló xwe 20 gúdo, è mɔ ɖɔ mɛ jí lé kpɛɖé kpɔ́n mɛ, è ɖǒ ná ɖu xwe tɔn dandan, é kún sixú dó jɔhɔn mɛ kpɛɖé kpo ká wɛ kplé xójlázɔ́watɔ́ ɖě ɖɔ mi gbɔn é. Mɛ ɖaxó Imoru Burayima é wɛ nyí gǎn AS Cotonou bɔ̌luxɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ tɔn. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ sín do wɛ è ko bɛ́ sín mɛ bɔ bɔ̌lu nukɔntɔn nukɔntɔn e xo xwe 20 ɖíe, xwe énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ lé yě nyí ɖuɖu ɖ'é jí tɔn, bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ tɛ ná yě akpakpa bɔ è mɔ ɖɔ lé mí ní gbɛ́ kan ɖ'é nu. Linlin ɔ́ hwɛ̌ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé xá e mɛ è ɖe, sla e mɛ è ɖe é ɔ́, è nɔ kplé mɛɖé kpowun ɖo dɔ̌nkpɛvú mɛ bó nɔ́ xo bɔ̌lu ɔ́ gbɔn xwékpá xwékpá, kɔ́mɛ kɔ́mɛ, xá e mɛ è ɖe lɛ́ɛ é. Hǔn xwe 20 ɖíe ɔ́, è wǎ ɖó lin ɖɔ mɛ jí lé kpɛɖé kpɔ́n, è nǎ sɔ́ gbɛ̌ta ɖokpó ɖ'ayǐ wɛ nyí AS Cotonou ɔ́ nɛ́. Nyǐkɔ ɖokpó e ko ɖó ná sín do é ɔ́, é jɛ́n ko nɛ́ ɖé jí, bɔ bɔ̌lu xixo nǔ wa to tɔn e è blǒ xwe énɛ́ nukɔntɔn é ɔ́, ɖo xwe 20, xwe 19 ɖíe ɔ́, yě yi do tɔn nú ɖé jí, bɔ é zɔ́n káká lobɔ yě xo bɔ̌lu ɔ́ gěgé ɖě nɔ yá wǔ ɖó ɖu ɖ'é jí hwɛhwɛ. Mɛ atɔn nukɔntɔn e, mɛ ɛnɛ nukɔntɔn e nɔ tɔ́n lɛ́ɛ é ɔ́, yě nɔ tɔ́n ta ɖo mɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ tɛgbɛ ɖé jí, bɔ è nɔ dín káká bó nɔ́ wá yi akpá xwé e yě ylɔ́ ɖɔ Super Ligue Pro é ɖé jí. Hǔn, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é d'alɔ yě ɖésú titewungbe bɔ yě ɖó nukɔnyiyi, bɔ è kpɔ́n Kútɔ́nú ɔ́ káká jɛ din ɔ́, bɔ̌luxɔgbɛ́ta ɖaxó ɖokpó e ɖo Ligue 1 sín akpá xwé é ɔ́, é jɛ́n ko nɛ́ ɖé jí. Xwe atɔ́ɔ́n ɖíe ɔ́ lé è mɔ ɖɔ lé kpɛɖé kpɔ́n mɛ, è nǎ ɖó nǔ gěgé ayǐ ɖó gbɛ̌ta wá jɛ asávlɔ́n jí bó jɛ gblǒgbló jí bó jɛ ɖaxó nyí jí ɖé jí. È wǎ sɔ́ nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí sín akpá xwé gěgé sɔ́ ɖó te ɖé jí, bɔ sín xwe atɔ́ɔ́n ɖíe ɖokpó ɔ́, bɔ̌luxɔgbɛ́ta din ɔ́, é ɖe ɖo súnnu kpá xwé lo lɛ́ ɖe ɖo nyɔ̌nu kpá xwé ɖé jí, bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě nɔ́ xo bɔ̌lu dín kákáká, bɔ nǔ e è nɔ ylɔ́ première division akpá xwé nukɔntɔn ɖé ɖésú ɔ́, yě nɔ nyí xixotɔ́, bɔ̌luxɔgbɛ́ta ɔ́, é wá d'agba, bɔ Kútɔ́nú mɛ bǐ wá nyí tuntuntɔ́. È wǎ sɔ́ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ d'é mɛ, ée è nɔ sɔ́ alɔ sɔ́ xo é, ée è nɔ sɔ́ lo nɔ nyi dó xasun mɛ é, kpódó ɖěvo tíin bɔ è tɛ lɛ́ bló xwe e wǎ yi ɔ́ mɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ nyí boxe, akotokwín sín akpá xwé nɛ́. Hǔn, è blǒ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ lé xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jí lé ɖu ɖ'é jí ɖaxó ɖaxó wɛ nyí bɔ yě nyí ɖuɖótɔ́ ɖé jí. Ɖo fínɛ́ ɔ́, mɛ e ko nɔ bɔ̌luxɔgbɛ́ta mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, bó ko nyí mɛ xóxóxó ɖ'ayǐ lɛ́ɛ é ɔ́, gěgé wá do tɔn nú. Mɛ ɖaxó Nasiru Adamu ɖésú ɔ́, éyɛ́ lɔmɔ̌ é wá mɛ, ɖó hwenu e é ɖo bɔ̌luxɔgbɛ́ta énɛ́ mɛ é ɔ́, é wɛ nyí mɛ e nɔ dó gǒ hú mɛ bǐ é bó nɔ́ sɔ́ dó ɖɔ mɛ ta titewungbe ɔ́. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé nǔ e flín mì ɖe fí din lɛ́ɛ é ɔ́, é kún hwe hwɛ ɖěbǔ ó, é sukpɔ́ ɖésú titewungbe. Xwe tówún tówún nǔ e kpó xwe tówún tówún e mí bló ɖo bɔ̌luxɔgbɛ́ta énɛ́ mɛ kpó é, gǒ e mí dó lɛ́ɛ é, azɔ̌ e yě bó wa lɛ́ɛ é, nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí yětɔn káká bɔ yě byɔ́ bɔ̌luxɔgbɛ́ta ɖaxó mɛ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ lé nǔ tají ɖésú wɛ nyí. Mɛ ɖěvo ɖo fínɛ́ bó yí xó lobo ɖɔ. Mɛ ɖaxó Valentin Winkon, éyɛ́ nyí wěgbójínɔtɔ́ bɔ̌luxɔgbɛ́ta AS Cotonou ɔ́ tɔn. Xwe 20 ɔ́, tito mɛ e yě ɖɔ è ɖǒ ɔ́ ɖíe. É ɖɔ amǐsa tɛnmɛ tɛnmɛ ɖe bɔ è nǎ zɔ́n ɖo Kútɔ́nú, ɖo Saint-Michel ɖo Kútɔ́nú kpódó Saint-Jean kpó, yɛhwe Michel tɔn ɔ́ mɛ kpódó yɛhwe Jean tɔn kpó, è nǎ zɔ́n amǐsa ɖaxó ɖaxó ɖo fínɛ́ ɖé jí. Síbígbe hwelɛ́kɔ lé è nǎ lɛ́ vɔ́ zɔ́n amǐsa e nyí gan 6 mɛ tɔn é ɔ́ ɖo fínɛ́ ɖo ngléja we lɛ́ɛ mɛ ɖé jí. Gbɔjɛ́, è nǎ kplé bó ná sixú ɖu agɔ̌ ɖo mɛɖé tɛ́ntin, bɔ nǔ e mɛ ɖokpó ɖokpó wa jɛ fínɛ́ é nǎ nyí tuntun n'i tɔ́. Amɔ̌ hwɛ̌ ɔ́, é ɔ́ mɛ é nyí axɔ́súzángbe din é ɔ́, è nǎ kplé ɖo mɛɖé tɛ́ntin, mɛxó kpódó mɛ yɔ̌kpó, gǎn e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ kpó, bɔ è nǎ xo bɔ̌lu ɖo kpɔ́ ɖé jí. È xo bɔ̌lu ɖo kpɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è nǎ wá ɖu xwe, bó ka ná lɛ́ wá jínjɔ́n ayǐ ɖo síbígbe, bó ná lin tamɛ dó nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ bɔ̌luxɔgbɛ́ta nukɔnyiyi ɔ́, é ka ná nyɔ́ n'i hú gǎn lě e ko gbɔn é ɖe din é ɖé jí, bɔ è nǎ wá xo ɖěvo tíin ɖɔ match de gala bó ná ɖu xwe, bɔ xwe 20 ɔ́ ná zán gede titewungbe, lobɔ è nǎ xo ɖo dɔ̌nkpɛ e ɖo nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo akpá yětɔn xwé tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ tɛ́ntin, bó ná ɖu xwe ɔ́, bɔ wuntun ɖó mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ kpódó nǔ e a wa cá jɛ fínɛ́ din e mǐ tunwun nǔ é sín ali nu ɔ́, è nǎ bló nǔwiwa énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖé jí. Mɛ ɖaxó ɔ́ é zɔn énɛ́ ɔ́ jí lobo bló, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ é tínmɛ káká sɔ́ nú xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ. Mǐ yi do tɔn nú wɛ mǐ tunwun lě e, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. É vɔ ɖo atín ɔ́ jí ɔ́, é gbɔn asá tɔn mɛ ɔ́, è nɔ ba kpo. Nǔwiwa mǐtɔn ganyi tɔn nyí Fɔngbe tɔn é ɔ́, mǐ ko ta lobo ko jɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná kló nú Gbɛɖótɔ́ má wa Fɔngbe ganjɛ́ wɛ hǔn, é yi ta tagbe.